Прокурорск бүртклһнә болн ведомствин үүлдврин ашин тускар прокуратурин коллегин өргн сүүрт келгдв. Энүнд Ар Кавказин болн Өмн федеральн округд үүлддг Әрәсән Генеральн прокуратурин һол заллтын ахлач Константин Сомов болн региона толһач Бату Хасиков орлцв. Давсн җил бүртклһнә органмуд эврәннь һол оньган олна болн шаңһин зөв харслһнд, социальн болн экономикин халхар зака күцәлһнә болн зака эвддг йовдлыг баһрулх күцлд нерәдв. Прокуратурин көдләчнр цаглань, тер дару әмтнә орулҗ өгсн эрлһд оньган өгдг болв. Тиигәд зөв харлдг органмудт иткдг йовдл өсчәнә гиҗ Бату Хасиков темдглв. Федеральн цутхлңд болн таңһчин агропромышленн комплексн дөңнҗәнә. Тиигәд көрңг олзллһна халхар бүртклһн кергтә. Эн җил региона делгрлтин туст олн зура болн күцл бәәнә. Хальмгин төлҗин төлә цааранднь бидн хамдан көдлхвидн гиҗ Хасиков темдглв. Элстин 2-гч микрорайонд бәәх 15 тойгта герин патьрмудын эздүдт гер тосх цуг документац федеральн цутхлңла белдгдв. 2020-гч җилин лу сарла техногенн зеткр болсн учрар эн герт бәәсн улс патьр уга үлдв. Тосхлт кегдҗәх белдврин тускар Элстин администрацин толһач Дмитрий Трапезниковин давулсн көдлмшин сүүрт келгдв. Ик белдвр тер туст федеральн девсңд кегдв. Тосхлтын зура батлгдв. Эн тосхлтд ирх мөңгнә төр бас хаһлгдв. Давсн җилин бар сарла эн сурвриг региона толһач Бату Хасиков Әрәсән вице-премьер Марат Хуснуллинла болсн харһлтын йовудт хаһлв. Гер тосх һазр йилһгдв. Шин гер 3-гч микрорайонд 2018-гч җил цуцлгдсн 7-гч тойгта герин ормд тосх болҗ һарв. Тосхлтын площадк, ул тосх һазр белн. Эн бәәрн ода хашаглгдв. Хальмгин приставмуд 2020-гч җил шаңһин, юридическ болн иргнмүдин төлә 1 җува арслң мөңг некҗ авв. Энүнә алвна мөңгн 302 сай арслң болв. Җалв 12 шаху болн 470 сай арслң мөңгиг кредитәр өгх мөңгн болҗ һарв. Өдр болһн Хальмгин зарһин приставмуд таңһчин болн федеральн хазнд мөңг орулна. Эн хазн күцәлһнд ик тәвц болҗана. Күцәгч документар өрн бәәхиг медхин төлә зарһин приставмудын церглтд одх керг уга. Энүнә төлә ведомствин «Банк данных исполнительных производств» әңгд орҗ, банкин реквизитта квитанц сүүдлҗ авх кергтә. Эн шишлң электронн приложень һанцхн региона зарһин приставмудын сайтд биш, салу чигн олҗ болна. Балһсна сән таал тогталһна шаңһа зураһар эн җил һурвн олна территорь Лаганя районд ясгдхмн. Красинское селәнд школын өрк һазр, Улан Хол селәнә цутхлң талвң, Лагань балһсна парк эн тоод орв. Лаганя районд 2018-гч җиләс авн сән таал тогталһна керг кегдҗәнә. Ясх ормиг әмтн эврән шүүҗ авла гиҗ балһсна толһач Геннадий Очиров келв. Ода мана лаганяхн рейтинг голосованьд хойр общественн территорияс негәг шүүҗ авла. Эн парк Ленина. Тиигәд 2021-гч җилд эн парк сәәхрүләд, мана лаганяхн байрлулх. Дизайн төсвс кехләрн күн болһна тоолвр тоод авлавидн. Белдсн эскизәр амрлһна ормд хүврҗ, баһчудт чигн, медәтә улст чигн таасгдхмн. Ясх һазрт шин тротуарн плиткс, бичкдүдин амрлһна площадкс, сууҗ амрдг бәәрн орна. Амрлһна һазрт шин шам углҗ, герл өггдхмн. Эн җилин чилгч күртл мана таңһчд Городовиковск, Элст хойр балһсдар, Приютная, Троицкая, Вознесеновка, Виноградная, Лазаревская селәдәр олна һазр ясгдхмн. Эн төсвс күцәхд һурвн девсңгин хазнас мөңгн орхмн. Эн мөңгнә ик зунь федеральн хазнас ирҗ, 70 сай үлү арслң мөңгн тогтагдхмн. Эн өргн федеральн төсвс җирһлд тохрулсна хөөн кесг селәдин болн балһсдын бәәдл сәәхрхмн. Аҗин Светлана, Бадмаран Владислав, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Ода экнрин капиталыг бичүлҗ авхд болн олзлхд амр болв. Сертификат көдлмшин 5 өдрмүдин йовудт авч болҗана. Урднь болхла эн кергт 15 өдр кергтә бәәсмн. Эрлһиг ода 10 өдр хәләнә. Урднь болхла эн кергт сар давдг бәәсмн. Региона пенсионн көрңгин барин церглтин зәңглсәр, Хальмгт 2020-гч җил экин капиталын 2027 сертификат өггдв. Эднәс 682-нь түрүн һарсн үрнд. Давсн җиләс авн экин капиталыг олзлхд бас амр болв. Үлгүрлхд, гер тосхҗах эс гиҗ хулдҗ авчах улс эн мөңгиг кредит авчах банктан олзлҗ чадҗана. Хальмгт социальн дөң авх зөвтә улс кергтә тоотыг социальн калькулятор электронн сервис олзлҗ медҗ чадҗана гиҗ таңһчин социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министерств зәңглв. Эн сервисиг негдсн социальн тетклһнә государственн зәңгллһнә системин порталд бәәнә. Эн сайтд иргн ямаран льгот хазнас авч чадхин тускар медҗ болҗана. Дәкәд болхла, яһҗ, ямаран кемҗән, дөңгин эклцин болн чилгчин тускар медҗ болҗана. Ода таңһчин олн функциональн цутхлңд таал авчах кемд шаңһа пошлин болн нань чигн өгх мөңгиг банковск картас, смартфонас эс гиҗ смарт-часас өгч болҗана. Мөңг өгхин төлә мөңг өгчәх реквизитиг эврән бичх керг уга, мөңгиг цаасн өгчәх ормд өгч болҗана. Пенсионермүд болн социальн көдләчнр Әрәсән банкин зураһар мөңгн угаһар финансов онлайн-курст орлцҗ чадҗана. Кичәлмүд кесг янзар давна. Курсин орлцачнр эврә мөңгән чикәр олзлдг, хоршадг дасч, меклдг улсас бийән саглдг дасхмн. Мана экранд үзүлҗәх сайтд хайгинь үзҗ, бийән бичүлҗ чадҗанат. Бийән бичүлхләрн бийдән тааста өдр, цаг болн төр шүүҗ авч чадҗана. Өгчәх зәңг финансов медрл уга болв чигн медҗ болҗана. Хаврин сессь мөрн сарин 23 күртл давхмн.